Hello guys, síló ngolu ngoluk patuarik sé aipé aila dung. Kangto. Tika aiga aiduji. Bukane iyé ma ajako bolo. Okay pa guys, ngolu kakori, meji laga kakori takol gídung. Sé ngoluk patu kerang sé dung. Ngoluk domro kaki among na baro de. Silong o kai ka kakori tagnam dekhai kai kulu. Silo rodo ila tomang. Vlog sém dagom silong pisbelapé ikol gídung. Ajon dargom sirik sukol dekko gídung. Okay, kakori dekko kanggudok. Édígoji. Oroko pak ngoluk Omor Official mé léngkan yé, contact ko. Hi guys. Pa ngoluk kakori dekko tagla dung. Ngolu arang ke ngolu ngom pé ekjon ekjon pé dekai, dekko tagla le tagbo angdok. Okay. Do:nyi sé pisbela tagbo me jao tane kam no kari oi sulama. Okay, ngoluk ang tait. Bísin dekko tagla duto. Bísin dulu mo léngkan yé. Angdok. Ang tait bubu. Roka, arang dekko tagna dung. Ara pala la tagna gíru de. Okay, appíng guys, comment ot jonabi, meji kapé kapé idun, ngoluk silo bottapé iyé. Silo mang mane, ngoluk meji dona. Okay, sé Upol Mili, ngok dona best friend. Rokle arang len tani dung, appíng ém dekai biyé silo. Meji teng na apu jam. Jaga jaga yumra kam nang, nolu appíng kangto. Oroke sé ngolukké Ganeswar Mili. Sé Ganeswar Mili bí. Oroke sé Omujjol Mili. Oroke sé Jitu Prasad tau. Appíng mo dekai bidung. Sé sokup tractor mé sokup duksak ta. O, tractor ini ara sé dugala letak. Kangkí kangkí manam jaga so. Bok. Kai jaga sé kala poso kanda ajako. Tem dakom aigé among lo kem napak poso mabo. Jaga sé aipé poso kanda, nolu gala kamulo. Dekko jaga sé min sok kala dung. Okay guys, pak ngo ako Omor Official kolo gaiku. Ngo tani sé sigor doma:tu émla guyém dora dodang na. Anyi mapé lumum dubo. So Omor Official. Guyé kadu bo? Kadu, guyé kadu. Kato kama ne? Kato kama. Na parko ke bayo nampa minang. Demi ipa ko élé bulu adon gring lokala do. Sé ba ngo ke lonnam dui tang lungai. Tin tang ngo sama ngo dora supo é. Ala dora supo la boy. Sé ngok Omor Jyoti Mili. Or kang ngok ké Midus Misong. Bulu ngoluk ajonong é. Ekdom best friend. Sando pole laki joki singa laki sumum dubo. Éngko guys. Soglo pa ngom apa bo? Ngolukké meji okai sokam, kakori takko so. Éngko punor ako meji dok lagang ngo ako nuruk kolo pa ngo Omor Jyoti Official sok ako ngo vlog bonai iku. Guys, bye bye.